Aquí qu'èm al clastre de la catedrala de Sent Líser, qu'ei un clastre que data deth 12e e deth 13e siècle per la partia baisha, que podètz véser que i a les pès que son fèts de marbres, e naut les capitèus que son plan escultats, que i a diferentas sòrtas, que n'i a on i a des personatges, que n'i a on i a de fuelhas, tot çò que se va portar sus la natura, e après tot çò que se va portar tanben sus la religion, amb de personatges religiós. Deguens le clastre que i a tres sarcofages, dont un plan conegut, qu'ei le sarcofage de Simon de Montfort, que fut avesque de Coseran e donc que fut enterrat a la catedrala de Sent Líser. E après qu'avem la partia nauta deth clastre que data deth 14e siècle e que podem véser fòrça pinturas que son demoradas a peu près en estat. Al costat de la catedrala se tròba l'Hôtel-Dieu. L'Hôtel-Dieu qu'èra on abitavan las sòrs, las sòrs qu'avián un ròtle d'ajuda per les malauts, e ja ei pr'aquò que nos trobam ara dins de la farmacia, la farmacia de l'Hôtel-Dieu. Dins aquera farmacia que podètz véser un flòc de pòts que son fèts en ceramicas, que n'i a ua partida de fèta en ceramicas, ceramica del costat de Martra Tolosana, e d'autas ceramicas tanben, e après que i a tanben pòts fèts en veire bufat, e veire bufat que ven de Gabre, Gabre qu'ei un vilatjòt tanben que's tròba en Arièja, pas tròp luenh d'ací. Per emplenar totis aqueri pòts que caliá fèr potingas, e aqueras potingas qu'èran fètas amb las plantas que's cultivavan darrèr dins l'òrt, al costat, que las sòrs que fasián possar tot aquò. A cada angle de la farmacia que se tròban mòbles dins les qualis que i a causas un pauc especialas per la farmacia. Dins aqueste, per exemple, qu'avètz utisses de medacin per operar, e en faça que i a quauquarren d'excepcional per le sègle 18, que i a l'aiga dins ua farmacia. Darrèr jo que vesètz eth rempart, que data del sègle 3, e darrèr aqueri remparts que i aviá Sent Líser, e de l'aute costat que i aviá es maures que venguián d'Espanha e que venguián atacar le vilatge de Sent Líser. E alavetz Sent Líser qu'aviá ordonat de tot tampar, tot tampar a clau. E al cap d'un moment, dus pelerins, perque aquí a Sent Líser qu'èm sus eth camin de Sent Jaques, dus pelerins son arribats e que se botan a trucar a la pòrta per entrar. Alavetz Sent Líser que ditz a un monge: Tè, vè-te'n dubrir la pòrta. Le monge pren la clau per anar destampar, mès al moment de destampar la pòrta, la clau que's bota a fóner. Alavetz, es dus pelerins que trucan, que trucan, que trucan, e que se botan a parlar en espanhòl. Normal, qu'èran dus maures qu'arribavan per atacar la ciutat e per entrar dins Sent Líser. Ara qu'èm dins ua pichoneta carrèra de Sent Líser. Aqueras pichonetas carrèras que son plan agradivas per se passejar, prénguer le temps, son silenciosas. Tot que i va tranquillament. Prenguetz eth temps de vos i vénguer passejar.